Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков США-н Госдепин санкцин тоод орсн тускар эврә ухан-тоолвран медүлв. Шин тогтасн тоод Әрәсән губернатормудын болн республикудын толһачнрин 40 күн орв. Эдн дунд Хальмгин һардач йовна. Дорд үзгин өшәтнр маднд ямаран харш эс тәвв чигн, аштнь диилвр мана болх гиҗ Хасиков зәңглв. Дәкәд болхла, Хальмг Таңһч шишлң цергә операцд орлцҗах цергчнрт күргҗәх дөңгән икдүлх. Бидн түрүнә тоод шишлң цергә операцин орлцачнрин өрк-бүлмүд дөңнҗәх көрңгин әңг секхвидн. Мана көвүд зөрмг-чадмг кевәр дәәлҗ йовна. США-һур нүүсн мана һазрин улс герүрн хәрҗ иртн. Тенд төрскн һазрасн холд тадн оньдин хойрдгч янз бүрин әмтн болхт. Энд болхла негдҗ Хальмгин төлә көдлхмн гиҗ Хасиков темдглв. Элстд Гражданск болн Алдр Төрскән харсгч дәәнә баатрмудт нерәдсн мемориальн комплекст гүрмүр цецгүд өрггдв. Тогтсн авъясар лу сарин 23-ла эн тодлврта ормд цергчнр, йосна һардврин, баһчудын ниицәнә элчнр болн таңһчин әмтн хурҗ, Әрәсән сул үлмә уга бәәдлиг ямаран нег цагт харсҗ йовсн цергчнрин санл тевчнә. Байрин өдрлә цуг хурсн улсиг Хальмгин Толһач Бату Хасиков йөрәв. Таңһчин правительствин баһ залд Хальмгин Олна Хуралын депутатнрин суңһврт нерәдсн төгрг ширә давв. Хальмгин Толһач таңһч хольгдсн суңһврин системд орҗана гиҗ баһчудын организацмудын көтлврчнрлә давсн харһлтд урднь зәңглсн тускар темдглх кергтә. Суңһврин шин системлә хурсн улсиг Хальмг Таңһчин Олна палатын ахлач Батр Мучаев таньлдулв. Өдгә цагт 27 депутатнр партин тооһар шүүҗ авгдна. Ирх суңһврт намрар эднәс 17-нь нег мандатн округудас шүүгдхмн. Бәәрн әмтнә тоолвриг партин кандидатнр болн бәәрн көтлврчнр медүлхмн. Иим бәәдл район болһна болн балһсна әмтнд эврә кандидатын төлә дууһан өгх арһ өгчәнә. Эн хольгдсн системин нилчәр закана үүлдврин чинр ясрҗана, депутатнр шунмһаһар орулҗах сольлт белдҗ чадҗана, регионмудын күцәгч йосна һардачнрт йосна төсв белдҗ, энүг җирһлд тохрулһна кергт тәвҗәх неквр икдҗәнә. Хальмгт давсн хонгин эргцд коронавирусар нәәмн күн гемнв, тавн күн эдгв. Өдгә цагт 28 күн таңһчин шишлң эмчин дөң күргдг цутхлңд эмнлһ авчана. Хойр күн күндәр гемнҗәнә. Коронавирус гем эклә тарснас авн 843 күн хорв. Хальмгт 2023-гч җилин туула сард инфляц 8,6 процент тогтав. Эн үзмҗ Өмн федеральн округд цуһараһаснь баһ болв. Регионд тогтсн үнн цуг Әрәсән болн эн һазрин бәәдләс тогтв. Тер дунд таңһчин мал өсклһнә отраслин бәәдл давсн җилин туула сарла дүңцүлхлә тогтнв. Орн-нутгт хулдҗах махна, тосна аһу өсв. Ик урһц авсн учрар мал өскҗәх улсин малын хотын һару баһрв. Аштнь җилин эргцд махн, үсн, үсн зүүтә хот-хол баһар үнтәрв. Хот-холын зүүтә биш эд-таврин үнн туула сарла кимдрв. Бәәцин техник, киитрүлч, кир уһадг машин, пылесосин үнн икәр үнтәрсн уга. Эн бәәдл Азин болн СНГ-н орн-нутгудас ирҗәх техник икдсн учр болҗана. Гиигн машидын үнн икәр эс өссн, хулдҗ авчах йовдл баһрсн болн Китдин гиигн машидын бренд икдсн бәәдл нилчән күргв. Әрәсән банкин тоолврар ода давулҗах мөңгнә-кредитн политикиг тоод авхла, җилишн инфляц 2023-гч җил 5-7 процент тогтахмн. 2024-гч җил 4 процент тогтаҗ, хөөннь эн кемҗәнә өөр бәәхмн. Ода региона Госавтоинспекцин оперативн зәңгин тускар. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар нәәмн аюлта йовдл учрв. Энүнд 10 күн олн зүсн шав авв, нег күн әмнәсн хаһцв. Хаалһин җисә бүрткснә кемд 21 автокөлгиг согтуһар залҗ йовсн әмтн бәргдв. Эдн дунд урднь автокөлг залх зөвән геесн һурвн иргнмүд харһв. Автоматическ видео болн зургин авсн зәңгәр таңһчд Госавтоинспекцин көдләчнр административн халхар зөв эвдсн 2475 шиидвр батлв. Ода спортын туск зәңг. Элстд «Ойрат Аренан» ул деер Төрскән харсачнрин болн Афганистанас советин церг һарһад 34 җил болсн өдрт нерәдгдсн келн улсин харвачнрин таңһчин марһан давв. Дөрлдәнд Тыва Республикин болн Краснодарск крайин Анапа балһснас ирсн спортсменмүд орлцв. Хойр спортсменмүд хальмг үндсни сур төвин спортын янз күцәв. Марһан хойр насна янзар 14-18, 18-ас ах улс дунд болв. Залус болн үй наста көвүд 30 метрәс, күүкд улс 25 метрәс төв тусх зөвтә бәәсмн. Дөрлдәнә ашар сән гисн харвачнр йилһгдв, дииләчнр үндсни саадг хулдҗ авх сертификат авцхав. Мана тхэквондистнрәс байрта зәңг ирв. Хальмг Таңһчин спортсменмүд һурвн долан хонгудын йовудт медальмуд шүүҗ, цуг Әрәсән болн округудын марһана дииләчнр болн мөрәчнр болҗ йовна. Аюна Минкеева 21 нас күрәд уга баһчуд дунд эврә өөдән орман батлв. Күүкн 16-та, дәкәд болхла күрл медаль Анжела Хахлынова шүүҗ авв. Хар Һазра района Комсомольский поселкт Цаһан Сар байрт нерәдгдсн келн улсин бөкин янзар дөрлдән болв. Таңһчас 100 һар үй наста спортсменмүд хурҗ, Хар Һазрин кубкин төлә чидлән сөрв. Марһан 11 чиңнүрин янзар давв. Хальмгин физическ сойлын болн спортын министр Константин Батыровин келсәр, эн дөрлдәнд кесг районмуд орлцв. Энүнәс мана регионд спорт делгрҗәнә гиҗ темдглҗ болҗана гиҗ келв. Хальмгт хавр хореографин командын зурач үүдәлтин төсвәр эклҗәнә. Моһа сарин 2-ла хәләһәчнр «Җаңһр» Хальмг государственн наадһан театрин тәәз деер дурнд, байрт, үүдәлтин сул бәәдлд нерәдгдсн бииһин перформанс үзхмн. Эн төсвин белдврин тускар тодрхаһар зурачин түүрвәч Виктория Инжикова болн хореографин үүлдәч Ольга Бадрашкиева келҗ өгв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.